Va'n recortys shoh jeant liorish Mainshter Juan Kneen, Gaaue, Ballaugh, er y 20oo laa jeh'n Mee Jerrey yn Geuree, sy vlein 1952. She right, the young wife, and I was, it was cool. She might have lost and joked, don't you? Yeah. T'eh laa braew grianagh son cur shilley er yn baie, ghooinney? T'eh laa braew grianagh son çheet dys yn baie? Ta, v'eh laa feer vie. Va'n ghrian soilshean gollrish v'eh ayns yn, ayns yn tourey. Ayns yn tourey. Cha bee yn tourey feer foddey nish. Cha bee eh feer foddey. Myr shen, myr shen. Neesht yn ghrian laa elley harrish, foddee bee yn ghrian boo er mullagh. As bee yn ghrian... Bee, bee yn ghrian gaase ny stroshey. Bee. Dy chooilley laa. Well, yn mee shoh ta çheet, v'ad gra rish shen dy row yn mee shoh çheet toshiaght yn arragh. Toshiaght yn arragh? Yn arragh. Yn arragh. Cre ta shen? Toshiaght yn arragh. Yn arragh. Well, lurg yn geurey ta'n arragh çheet. Ta'n arragh çheet. Ta shen. Row oo goll monney gys y traie dy geddyn gibbinyn? Oh, well, dy geddyn goll magh. Cre'n traie v'ou goll huggey? Dy geddyn yn, yn fer geinnagh. Fer geinnagh. Shen yn ennym v'oc, row? Cre va'n ennym elley? Gibbin. Oh, shen yn ennym elley? Cha nel? Cha nel. V'eh eel yn geinnagh. Eel yn geinnagh, she. Eel yn geinnagh. Ren oo rieau clashtyn yn fockle astan son eel? Astan. Astan. Ta, ta ooilley goll cour ny h-astan. V'ad geddyn ny h-astan ayns ny dubbyn. Ta astan çheet er traie son ghrian er y mullagh, yn ghrian er y mullagh, as t'eh goll mygeayrt ny jeeigyn. Ayns ny jeeigyn, she. Ayns yn awin as. Cre'n traie v'ou goll huggey? Cre'n traie v'ou goll huggey? Cre'n traie? Cre'n traie? Yn Gob Gorrym ny boayl erbee gollrish shen? Oh, son, son yn eel yn geinnagh. Son yn eel yn geinnagh, oh, well, v'ad er traie voish Kione Yurby dys Skylley Breeidey. Voish Kione Yurby dys Skylley Breeidey? Well, er traie. Boayl erbee? Well, goll as, v'ad goll as cleiy ass yn thalloo, ass yn geinnagh. Cre v'ad tayrtyn ad lesh, grep ny corran? Oh, va'n sleih va heese lesh, v'ad goaill corran as goll magh ayns yn ushtey, hurree çhiass as trout, as trout. As v'ad giarrey, v'ad goaill dys yn ushtey. V'ad abyl goaill lane doarn lesh yn corran ec un traa. Lane doarn ec yn un traa? V'ad yn pluckey, v'ad geddyn doarn as cur eh ayns y vaghad, v'ad kiangley yn dreeym echey. Eisht mygeayrt, shen yn red v'ad gobbragh lesh. Mygeayrt, shen red, ta dooinney abyl cuirr red gollrish 10 acyr 'sy laa. As fer va gobbragh dy liooar dy cuirr, abyl jannoo 20 jeh. 20 jeh? No, no. What's in it, Pat? 10? I said, I was four ten, then, was a two weeks, and living there was a, and when it was cold, it was freezing day, and the king was there. As ta mee er fakin ad jannoo shen. Eisht va shen jeant, ooilley yn cuirr jeant, v'ad goll lesh son dy cuirr yn thalloo, ooilley son y grine dy gaase. As v'ad roie yn cleeah harrish, as geiyrt er shen, as roie yn clagh harrish son dy brishey yn cramman. As va shen ooilley jeant, v'ad goll as jeigh yn doarlish lesh soddyn, as v'ad faagail eh myr shen dys yn traa vie son buinn. As eisht va'n sleih çheet as buinn eh lesh corran, as lesh yn yiarn foldyragh, as shen yn aght v'ad buinn ooilley yn arroo. Lesh yn corran as yn yiarn foldyragh. Yiarn foldyragh. As ayns boayl v'ad gobbragh yn yiarn foldyragh, va dooinney va heese lesh yn yiarn foldyragh, v'eh abyl giarrey red gollrish 2 acyr 'sy laa. As va goll, well, ny keayrtyn va goll queig sleih geiyrt da son troggal eh, jannoo eh bunneeyn. As fer feer vie ec yiarn foldyragh, v'eh abyl giarrey red gollrish acyr 'sy laa. As va tree goll geiyrt da. Deiney ny mraane? Va paitçhey goll jannoo boandyn, as yn ven çheet troggal, as yn dooinney çheet kiangley yn boandyn as cur ad dys yn stook. Yn ven, you know. As vel cooinaghtyn ayd er y traa v'ad bwoalley yn arroo lesh yn slatt soost? V'ad bwoalley yn arroo ooilley lesh maidjey. Red v'ad gra yn flail da. Flail, she. V'eh jeant ayns daa pheesh, nagh row? Va, va nane, yn cass, red gollrish 4 cass ayns lhiurid, as yn kione, v'eh 2 chass ayns lhiurid. As va ennym er y kione? As v'eh kianlt lesh crackan keyrragh. Crackan keyrragh? Keyrragh, va. As va'n kione, va ennym er y kione yn sladdan, nagh row? O, yn sladdan, row shen? Cha ren mee geaishtagh mygeayrt yn sladdan dys nish. Kiart dy liooar eisht. As v'ou clashtyn er maidjey as yn kione. As cre'n aght v'ad geddyn yn arroo glen veih trustyr as coau? O, va daa dorrys er y soalt, as eisht bee dooinney as peck echey. Cre echey? Peck. Lane arroo. As yn coau yn curnaght as ooilley ayn, as v'eh craa eh roish yn gheay va çheet stiagh ayns un dorrys as goll magh er y dorrys elley. As ta mee er fakin ad tra cha row geay dy liooar ayn, va daa ven sheebey lesh dollanyn yn gheay er y curnaght son dy ghlenney. As ny keayrtyn va ram geay ayn, v'ad cur jeebin harrish yn dorrys son dy hayrtyn yn coau yn curnaght. Son va shen stoo feer vie, v'ad gra, son y cabbyl, as v'ad goaill turnipyn as praaseyn as ooilley reddyn myr shen, cur ad cooidjagh, as va shen yn red va'n cabbyl geddyn son jinnair. As eisht tra v'eh jeant myr shen v'ad goaill red v'ad gra ree, ny red ennagh myr shen. As v'ad cur eh mygeayrt as mygeayrt, as va ooilley yn reddyn trome çheet dys y vean, as v'ad goaill e laue eisht as goaill ad ooilley jeh as ceau dys tubbag ny red ennagh myr shen. As eisht va'n arroo ooilley glen son dy creck, son dy cur eh dys y wyllin, ny red erbee dy freayll eh son y geurey. As va'n dooinney lesh yn flail goll mygeayrt yn slane blein bwoalley, v'eh jannoo yn cheird jeh. V'ad bwoalley dy chooilley laa ayns y vlein. Bwoalley dy chooilley laa ayns y vlein? Va. Cha row ad bwoalley Jedoonee, but ooilley yn laghyn elley v'ad bwoalley, v'ad jannoo keird jeh. As cre va'n dooinney shen geddyn 'sy laa? O, v'eh geddyn skillin 'sy laa, myr shen, as y vee. Va shen yn faill va goll mysh son dy chooilley dooinney. Skillin as y vee. 6 skillin ayns y çhiaghtin as cha row veg son Jedoonee. As v'ad ooilley gobbragh mysh son shen, va paitçhyn gobbragh. Feed blein mysh nish, va paitçhyn geddyn, well, v'ad geddyn 3 pingyn as 4 pingyn ayns yn laa. As yn mraane, v'ad geddyn 8 pingyn as y vee. 8 pingyn y laa? V'ad geddyn 8 pingyn as y vee echey ayns yn laa. Son teiy praaseyn as dy chooilley red magh, well, v'ad smooinaghtyn va'n ven jeant son dy jannoo ooilley yn obbyr er y vagheryn. Cha row yn deiney jannoo veg agh bee ad ayns y moainee as ayns y magher as glenney jeeigyn as jannoo reddyn. Troggal cleighyn. Myr shen ooilley yn vlein, cha row ad rieau son glenney turnipyn nor praaseyn nor troggal praaseyn nor red erbee myr shen, cha row yn deiney, v'ad smooinaghtyn cha row yn deiney jeant son shen edyr. Shen obbyr ny mraane as ny paitçhyn. Obbyr ny mraane as ny paitçhyn va jannoo shen. As va ny deiney ceau ram traa ec yn eeastagh neesht? O, well, va shen balley beg, croityn beg. Balley as red gollrish 5 as 6 as 7 as 10 acyr dy thalloo echey, v'ad jannoo ooilley yn obbyr roish v'ad goll dys yn skeddan. Roish yn arragh. V'ad ooilley goll dys yn skeddan bunnys, as faagail yn mraane as yn paitçhyn sthie dy jannoo yn obbyr tra v'ad ersooyl. But v'ad soie ny praaseyn as v'ad cuirr yn arroo as cuirr yn turnip as ooilley roish v'ad goll. Cre choud va ny deiney ersooyl, mysh tree ny kiare meeghyn? O, v'ad ersooyl, v'ad goll kiare meeghyn. As paart jeh ad, v'ad çheet thie kione tree meeghyn. Ooilley va obbyr oc dy jannoo thie v'ad çheet, cha row ad goll ersooyl dys Nerin ny boayl erbee myr shen, dys Albin, v'ad çheet thie dy gobbyr yn thalloo as geddyn yn arroo stiagh as yn traa v'ad giarrey yn arroo, v'ad giarrey eh ooilley as cur eh ayns stookyn as cur kione er, v'ad gra. Eisht v'ad ayns shen son shiaghtin ny myr shen, v'ad goll as jannoo sheeigyn jeh ad. As eisht yn traa va'n dooinney çheet thie, v'ad cur yn sheeigyn shen ooilley ayns creagh, ayns yn uhllin. Ayns yn uhllin, she. Shen va obbyr mooar echey. Ny laghyn t'ayn nish, cha nel ad jannoo yn sheeigyn noadyr? O, cha nel ad jannoo sheeigyn, ta mee er fakin keeadyn as keeadyn sheeigyn ayns y magheryn. As va'n sheeigyn shassoo dys yn traa va'n dooinney çheet voish y skeddan, ghooinney. Ooilley v'ad, traa va'n earish çhirrym dy liooar dy chur stiagh, v'ad jannoo creagh jeh ad. As quoi va buinn yn traagh? O, yn dooinney lesh yn yiarn foldyragh. Row yn traagh ooilley gaase ayns ny curraghyn? Huh? Row yn traagh gaase ooilley ayns ny curraghyn? O, row yn traagh, va traagh gaase ayns y magheryn, v'ad cur yn Row ad geddyn traagh voish ny lheeannee ayns ny curraghyn? O, va, va dy chooilley stundayrt beg er ny giarrey ayns yn laa shen. Cha row ad jeeaghyn er un stundayrt cha row ad giarrey. Giarrey ooilley? Giarrey ooilley, ghooinney, as goaill lesh eh thie. As v'ad cur magh ny booaghyn er çheu ny bayryn neesht. Hah? V'ad cur magh yn booa er çheu yn bayr neesht. Çheu yn bayr? Çheu yn bayr, she. Ayns yn laa shen? She. O, va, v'ad. Cha row paart jeh yn pobble veg va freayll booa, cha row thalloo erbee echey agh yn bayr. V'ad gra rish shen yn magher liauyr. Yn magher liauyr, shen v'ad gra, she, yn magher liauyr. Ta mee er fakin gobbyr yn cabbyl, piyr dy chabbyl, ooilley yn laa, eisht traa jinnairagh v'ad pluckey yn greieyn jeh ad, as lhiggey ad goll ayns yn bayr dy geddyn jinnair. As eisht v'ad cur langeid er y cabbyl, yiarn. As eisht cha row ad geddyn feer foddey. As v'ad goll ec 2 er y chlag as geddyn ad dy goll dy gobbyr yn fastyr reesht. Va ram jeh ad jannoo shen. As va shen ooilley yn jinnair v'ad geddyn. Cha row ad geddyn lane faiyr ayns yn bayr son meeiley. V'eh ooilley, v'eh ooilley gyndit lesh yn kirree as yn ollagh as yn cabbyl as va bunnys yn traagh eeit echey. Son cha row ad smooinaghtyn row boayl erbee elley agh yn bayr son dy chur daue. As ayns y tourey, v'ad cur ny kirree gys ny sleityn, nagh row? O, va, yn sourey, va, v'ad freaylt goll mygeayrt ayns y geurey. Ec y thie? Yn traa va'n sourey çheet, v'ad goll ooilley gys yn clieau. Cha row ad freayll keyrrey erbee er y thalloo. Va'n faiyr ooilley laccalit son yn ollagh? V'ad laccal yn traagh da cabbyl as v'ad laccal yn coonlagh son yn ollagh as va kirree goll gys y clieau. Va'n ollagh geddyn yn coonlagh ayns y geurey, row? O, va, as turnipyn, praaseyn. Myr shen v'ad geddyn. Ram jeh'n buckad goll ayns y laghyn shen. V'ad broie turnipyn as praaseyn as cur eh fo'n coau as coonlagh as v'ad sleayd y buckad dy chooilley traa jeh'n laa as meinn ayn. Va'n vraane as yn paitçhyn jannoo shen, as boayl mooar va dooinney jannoo eh. As tra va'n coonlagh as ny turnipyn as ny praaseyn goan ayns y geurey, v'ad cur conney da ny cabbil, nagh row? Giarrey conney as bwoalley. As bwoalley, she. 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 As ta mee er fakin, o, keeadyn as keeadyn dy tunney bwoailt. Lesh daa vallet bwoalley. Daa vallet v'ad jannoo ymmyd jeh? Va daa vallet oc bunnys ooilley, fer ec çheu jeh'n trough v'ad bwoalley ayn. As ta mee er chlashtyn dy row mwyllin ayn son jannoo yn obbyr shen. O, well then, v'ad jannoo lesh wheel as fer giarrey. O, va, va fer bwoalley ayns Jurby, ayns croit ayns As c'red va ennym yn dooinney shoh ec Summerhill? Yn dooinney shoh ec Summerhill, c'red va'n ennym echey? Thompson. Thompson? O, dy jarroo. Va mwyllin gobbragh lesh ushtey. O, mwyllin ushtey v'ayn? As va ooilley yn sleih, v'ad cur kied da ooilley yn sleih dy çheet bwoalley ayn. O, çheet veih foddey, voish Skyll Andreays as Jurby? O, well, v'ad çheet mygeayrt Jurby ooilley. Va ram conney gaase ayns Jurby ayns y laghyn shen, ghooinney. Ram conney? Va. Va boayl ellynagh, va 100 acyr ayn, va feer shenn as 7 acyr son dy giarey, son dy lostey. Row? Ayns y thie. As v'ad cur renniagh fo'n ollagh? Ha? V'ad cur renniagh fo'n ollagh, cha row ad jannoo ymmyd jeh'n coonlagh? Cha row monney coonlagh, cur foddyr. O. Ooilley renniagh as stoo myr shen? Skeabey dy chooilley laa. Skeabey dy chooilley laa? Nod oo ginsh dooin yn aght va'n çhenn sleih troggal ny thieyn oc? Troggal ny thieyn? Cre'd v'ad jannoo ny boallaghyn jeh? Cray? Yn boallaghyn? She. O, v'ad jannoo paart, v'ad jannoo dy sodyn, v'ad goll mygeayrt yn thie, as cur y vullagh er y cheilley. As eisht v'ad cur darragyn curree er y vullagh. Darragyn curree? Darragyn curree. Darragyn voish yn curragh? Voish yn curree, aye, voish yn curragh. V'ad cur shen er y vullagh mennick. Dy mennick. Son va ram jeh, va ram fuygh, va dubbaghyn yn thie shen. Va, va. Va paart jeh'n dubbaghyn lum-lane darragyn. Lum-lane jeh? Va. As row eh fuygh mie? Ha? Row eh fuygh mie? O, va, fuygh mie, va. Mie son troggal as mie son lostey? Va, tra v'eh çhirrym v'eh mie son lostey. Va daa sorçh dy darragyn ayn, row? Va. Va oak, va. Darragh? Darragh. As juys, fir? Juys, va. Va'n daa sorçh shen ayn. As cre'd va'n stoo share? O, yn juys. Yn juys? Va. The fir. Row shen ny share son lostey? O, va. O, gosh. Çhenney v'eh shen. Gollrish çhenney. V'eh shen. Ram lossan jeh. As v'ad jannoo thieyn dy cray. Cray. V'ad goll as lhummal as y vairys, goaill yn marl ass, as cur ayns yn ghrian as jannoo eh çhirrym, as eisht tra v'ad goll dy obbyr v'ad ceau ushtey er, as va shen... Jannoo eh bog? Jannoo eh bog, ghooinney, as jannoo eh ooilley ayns peeshyn. Jannoo breekyn jeh? V'ad abyl gobbyr er shen, giarey shen lesh yn kiebbey. As ny keayrtyn v'ad cur coonlagh ayns y cray. Ha? Ny keayrtyn v'ad cur coonlagh ayns y cray. Dy chiangley eh ry-cheilley. V'ad cur coonlagh ayns y cray. Coonlagh? She. Ta mee er n'akin shen. V'ad cur coonlagh fud yn marl. Fud yn marl? She, she. Paart jeh v'ad giarrey, as paart jeh v'ad cur harrish yn voal as giarrey red va harrish jeh. She. O, v'ad cur coonlagh fud ad. As my v'ad bunnys ec y traie, v'ad çhaglym claghyn. Ha? My v'ad troggal yn thie as cha row ad feer foddey veih'n traie, v'ad çhaglym claghyn veih'n traie as troggal lesh adsyn. O, v'ad goll tayrn yn claghyn ooilley son dy jannoo yn thie. As eisht v'ad cur marl fud ad. Cur marl fud ad, she. Dy chiangley ad. As v'ad thoo eh harrish yn lhargyn as cur suggane er as çhionney ad as fakin ayns y voal. As va'n thie jeant. As va'n thie jeant, va. Cha row shen costal monney, noadyr. Cha row, v'ad abyl jannoo thie. V'ad jannoo, va paart jannoo thie son sleih voght ayns yn oie. Ayns yn oie? Va. Shegin da ram jeu ve gobbragh. She, v'eh jeh yn sod. Roish va'n çhabbyl magh as shoh jeant. Va'n çhabbyl ooilley sod. As row ad cur uinnagyn ayns ny boallaghyn? Ha? Row ad cur uinnagyn ayns ny boallaghyn? Row uinnagyn erbee ayn? Windows? O, va uinnagyn er, ooilley. Va, feallagh beg. Feallagh beg. Cha row uinnagyn erbee mooar er. O, cha row. Feer beg, ooilley. Va cass ny daa chass ayns lhiurid. As ayns lheanid. Just son yn ghrian dy shiney stiagh. Cha row ad cur magh monney soilshey. Cha row ad laccal monney soilshey ayns yn laghyn shen. Cho leah as va'n oie ayn v'ad goll dy lhie. O, va. Cha row veg soilshey echey, ghooinney, agh yn shuin as y fysnag goit jeh as y light, smarrey muck. Va shen ooilley yn soilshey. Va shen soilshey moal. As v'ad goaill yn crackan jeh'n shuin as jannoo langeidyn son y keyrrey. Jannoo langeidyn jeh? Langeidyn, langeidyn, langeidyn. Lankets. She. As shoh v'ad jannoo thie son sleih voght ayns yn oie. As v'ad goll dy beaghey ayn ayns jees, tree dy laghyn. Ayns ghaa ny tree dy laghyn. Va. O, cha row ad feer foddey troggal thie eisht. Cha row, v'ad ooilley çhaglym voish mygeayrt, wooinney, deiney as feallagh aeg, as va fer çheet as bluggan suggane er y dreeym as fer elley çheet as laad dy coonlagh son thoo as v'ad ooilley collect son y piyr va geddyn poost. Shen y piyr v'ad geddyn yn thie son. O, v'ad naboonyn mie. V'ad. O, t'eh goaill foddey ny s'liurey nish ny shen dy hroggal thie. O, t'eh goaill tammylt nish. O, tammylt liauyr. Va keeadyn thie sod er y twoaie. Er y twoaie. Row? V'ad, keeadyn shen. O, t'ad goan, goan dy liooar nish. T'ad ooilley marroo nish, my ta, t'ad ooilley marroo. Marroo ass. Thieyn sods, yn thieyn sods, t'ad ooilley ersooyl. Ta ny thieyn thooit hene bunnys ooilley ersooyl. She, bunnys ooilley.